Skang poila wo tini chini Bru takhu rao no aini khaphang ni kha kaham bai yaphaih ye nono poila wo ang khlum jao, akhe nono please uaingsouh ye bo aini video no like, subscribe, share, comment khe khruh di, akhe nang khruh di hing ye nono palsaing ou. Akhe khaphang ni takhu mkhu mma mpha tini Mizoram, Tripura, Assam, Manipur, Nagaland, Meghalaya, India bai India phathar tongnai chini Bru ni khaphang ni takhu rao no skang poila wo khaphang ni chuba yaphaih ye nono khlummo hambai yaphaih ou. Tini poila wo aini kau sathai klái ou. Tini social media rao wo chung kbangma topic, akhe social media ni bsing yo chini Kanchanpur side nung Bru takhu rao ni candidate kene ka thanngmo ni kautma no tui ye salai ou. Keha khe Thaiphlung ni marka, tini bermai boi thungnai chini bromnang Sungkor, akhe keha khe Drao Kumar ni bsala bromnang Philip Kumar, chini Bru takhu, brang keni khe, keha khe Sir Philip khebu ayong kla Drao ni bsala, Sir Philip khebu omo tui yo bini marka, omo tui yo se bung Tripura Motha ni ong ye omo tui marka tui ye bung bahcha ou. Omo tui marka ong ha Tripura Motha ni keha bubagra ticket ri ye hoihmo klái ha. Abo khe bubagra khasouh ye rimo dei no chung jonogon rao joto khasouh nai hing ye ang skang wo asa ma saphi ou. Akhe skang poila wo bor ni kau no tui ye Kanchanpur side nung kendro wo tini lasong ye chokranto bibranto khe kauma salaipai ye tini candidate ni kau no sroh se chung social media rao wo naisao ye nuhsao si ou. Kanchanpur side nung kendro ni Bru takhu rao no uaingsouh ye please, please nrao uaingsouh ye mchilai sdi. Tini chung uaingsouh ye mchilai man kautma le bo se, please takhu rao. Bru media ni bsing pho ongthou, tini social media ni bsing pho ongthou, nono uaingsouh ye kabau jao chini Bru takhu rao no. Tini bo aini channel ni pokhe di yo nono uaingsouh ye ang kabau jao chini Bru takhu rao no. Please, no uaingsouh di. Tini Kanchanpur side nung rajyo wo le takhu rao, chini Bru ni ticket maiphaimo le Tripura Motha ni ong ye Sir Philip Kumar Reang, ayong kla Drao Kumar ni bsala bung se ticket maibi ye phai ou TSP ni Sir Philip, sorry, Sir Sungkor Reang le TSP ni ticket no se tui ye bung phai ou takhu rao. Are mi chung uaingsouhlai na. Tini yo rung khongnoi yo ka khe, chung ang bo no example lanai. Rung khongnoi yo ka khe, rung khongnoi le jang bu ka, jang bu ka ong khe, ba khe tui kthu souh ruh kaohlai ruh, tui kthu souh ruh kaohlai ruh, kachih souh ya na khe nung kchama ja wo kláising no thoi nai. Tini abo dei khe tini chung Bru rao thoinaima lama ong tongmo no nuh ye tini ang aini channel ni pokhe di yo chini Bru takhu rao no uaingsouh ye tini bo 2023 ni Bidhan Sabha no 16 tarik wo chung kaham kaham khe ye Tripura Motha wo ri ye joi jukto khe ra na. Chung bubagra no rangkhau poicha akhe ri rangkhau poicha tini chámung nungmung bai khe bung le saing ya ba, ekmatro 2023 ni 16 tarik, 2 mas 16 tarik ni boro sal wo nrao thangha khe ye vote su ye kplái khe ye hoih ra di hing ye chini Bru takhu rao no pho pal saing ye, tini yo chini kongthai bara no drao rila ruhnai ni baoh panda wo bung reing tongmo ni khorang no khna ye se tini phai di Kanchanpur side nung chini Bru takhu rao, ang Tripura Motha chini Bru takhu rao no candidate sihlai ya mani kaham kaham khe ye uaingsouh ye chung joto Bru takhu rao uaingsouh ye vote sulai ra na hing ye joto no ang pal saing ou. Nrao nangkhruhmo pho hing di, nangkhruh ya pho hing di, aini nangkhruh pho nangkhruh mi hing di, nangkhruh ya pho hing di, kintu ang le Tripura Motha ni supporter se. Bo ni bai ang Tripura dopha no, akhe Tripura Motha no nangkhruh ye pairi ri di hing ye 100 percent chini Bru takhu rao no ang kabo ye khlumja ou. Akhe tini chini Bru chung bodei mang, bodei mang ong khe, spo bai chung no bisas khemo tongnai. Keha bai pho chung no bisas khe yang thanng nai ba khe. Bini jati bai pho chung no bisas khe yang thanng nai. Bru rao le bo khe sroh song ou, bo khe sroh song ou hing ye. Tini yo chung sara Tripura wo se 13 lakh chouh ma tribal ong tongnaima kongthai bara ong tongnaima. Abo 13 lakh ni bsing yo chung tini lasing ye kau baha kroi onglai ye, candidate se sihlai ye, chokranto khe bini bai nai ye mnoi yagmo mthaima wo chung klái ye tongmo ni slái yo le, phai di chung Bubagra ni kau, bo bo ha le uaingsouh ye chini Bru takhu rao pho la ye, Bubagra no kplái khe nai ra na hingmo ni kauthai yo pal kau ma kchaihjam sei, akhe pal ma saingjam sei. Tini nrao chá kho chá di, chá ya pho tong di, ham pho ham yag di, ham yag ya pho tong di, nrao comment hamya pho khe di, comment kaham pho khe di, nrao like, subscribe pho khe ya pho tong di. Tini yo aini samung le bo sei, tini Tripura Motha, tini Bubagra no chung chini uaingsouhmung bai, ya, bini uaingsouhmung bai se, bini lakh lakh, koti koti, kurul kurul rang sphái ye tini asuh brouh no bung mthang ni saohthaih ye tongmo zaga wo chung kau baha kroi khe, ada khebu TSP thanng ha, ada khebu IPFT thanng ha, ada khebu BJP thanng ha, ada khebu Congress thanng ha, ada khe CPM thanng ha, ada khebu TSP chá thanng ha, ong thanng khe chung kchar wo Tripura Motha rao le brekhe vote pai nai. Bo sai ni somoi. Side nung Kanchanpur sub division ni bsing yo tongnai chini Bru takhu rao. Bosi gbangma political thung phainai brom, brom nang houhgra zagra mma mpha. Akhe tini aini saohba ha klaha pal, broi ha pal, tini aini mma mpha ni sorman. Tini mchoi mchu ni sorman no joto no please aini khaphang ni kha bai khe ye, kha kaham bai yaphai ye nono uaingsouh ye, Tripura Motha wo je jukto khe di hing ye nono ang pal saing ou. Tini Kanchanpur side nung kendro ni ong ye, please. Ata Philip Kumar no vote ri di. Ayong Drao Kumar ni bsala se bung, bini chinno le thaiphlung se, tini ang gorib ong ye, chámung nungmung kroi kangal, ha ksuh ye tongnaiha se. Bini bo ye support ong tong hing khe, nrao le rangkho poicha nang, tini samungha, doni moni pho tongpai nai, Kanchanpur side nung kendro ni bsing pho chini Bru rao pho gbangma khe ye, uaingsouh ye tini, ADC tuikhouh tuibi phainai ni bsala, Philip Kumar Reang. Bung no vote shu ye pairi ja di, chini Bru takhu rao ni bsing yo bo no aini kau kchaihmo. Tini yo chung ksaih ksing ong ye thanngmo bangha, tini yo chung no bini bai thongmo bangha. Nung TSP habu Tripura land saingnaiha, tini nung TSP ongnai, Tripura Motha thangnaihabu Tripura land saingnaiha, tini IPFT ongnaibu IPFT bu ha saingnaiha ong tong khe, tini yo chungba boro ba ek se ong nai le, mthoih thoih ha khe se ong nai le. Tini yo chung mthoih phru ye ksaih ksing khe ma khloih ye thanng khe, kchama ja wo sbo pai nai, abo no se chinta khe di. Abo kchama ja wo painaiha se tongthao ye, tini chung no le mkong wo bubu buh mibu mihih khe ye, tini brao ni khusuh dei kraimo se chung ma chá nai. Are mi brao ni khusuh dei kraimo pho chung ma chá ya. Bini mai khalai chápai mi ya, nungpai mi ya khe khui ye, abo ni hantha no chung chánai ong tong ha no takhu rao. Bchilai di chini joto Bru takhu rao. Tini yo nrao bchimo chung thanng ha khe bchilai ye. Warchih pho, mkongha chouh ong khe bo no tem khe chung phaihmai ou. Himba bsoh khe ong thanng khe bo no chung phaihnai betha khe rao ou. Are mi chung bsoh, bthai thaiha ni, mphang phaha ni, mdei mpra, akhe tini onglai sna, haiching dei pherai thanng ha, akhe rsom dei sko thanng ha. Tini yo chung ong ye ong ya ong khe, bini bai chung no tre skaohmo juda juda ong thanngnai, bini chung no mnoinai, kau msraonai, Kanchanpur side nung kendro le, general area snam ni khe timo rao no pho chung tini lasing pho simai ya kho khe de, chini Bru rao ba ongphi ha. Bo no simi hing khe party ni jila wo tor yag ya ye, seat ni jila wo tor yag ya ye, yak kal lai di. Tini joto chung abo no khoma khe lai ye, phai di chung taoh dopha khaphang pherao lai ye, Bubagra ni loge wo chung hingmo no jrom sung ye hinglai ye, uaingsouh ye tini ayong kla Drao ni bsala ata Philip no vote ri ye pairi na hing ye joto no pal saing ou. Bubagra long live, ata Philip long live, Tiprasa long live, Bru dopha yula tongthou, Bubagra long live, joto no khakchang ha, bosuh no ang kau sa ye pairi ha, hambai.